Taksi, taksi, Taxtaǵa taksi. Bir adam Taxtakópirge taksi. Taksi bar, taksi, rayonǵa taksi. Taksi bar, taksi. Taksi bar, rayonǵa. Taxtakópirge bir adam taksi. Taksi bar, rayonǵa, qálegen rayonǵa. Assalawma aleykum, qayaqqa barasız? Rayonǵa barasız ba? Taxtakópirge? Kettik, júr, aǵa, baramız. Bir adam mende, bir adam. Ya, neshe somǵa baradı? Taza jılda skidka, 25 mıń. 25 mıń? E, 30 mıń edi ǵoy, 25 mıń túsirip atsa, taza jılda. Júr, aǵa. E, qoyay, Taxtakópirge 25 mıń boldı ma? Awa, awa. Oy, qoy, jayaw kete bereyin. Toqta, aqsaqal, aqsaqal. Neshe som ayttıń-aw? 25 mıń. 20 mıń menen aparaman ózim, júr kettik. E, qapa bolma. Júr, júr. Aǵa, bermen kel, bermen kel. Ne deydi mınaw? 20 mıńǵa aparaman deydi. 15 mıńǵa aparaman. Aq Kobalt, aldında otırasań, muzıka qoyıp beremen. E, qoyay. Júr. Ya, ras, meni 15 mıńǵa alıp barajaqsań ba? Boladı. E, qapa bolma. Kettik, júr, júr. Ay, toqta, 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 toqta. Neshe som dedi anaw? 15 mıńǵa. 10 mıńǵa aparaman, júr kettik. 10 mıńǵa aparaman, kettik, júr. Taxtakópirge 10 mıńǵa meni aparajaqsań? Taxtakópirge 10 mıńǵa seni aparaman, júr. Bes mıńǵa aparaman. Mine, ol. Bes mıń. Aldında otırasań, Kobalt. E, oynap turǵan joqsań ba? Bir saatta aparaman. Boldı, kettik. E, qapa bolma. Toqta, toqta, aqsaqal, toqta, toqta. Ne deydi, ne deydi? Bes mıńǵa aparaman deydi. Sennen qalsam, oylap qoyayın. Ana, Jentranı kórdiń be, 424 degen. Sol meniki. Mınaw gilti, bardachokta 50 mıń pul bar. Al da ket, min, ket. Besplatno saǵan, al. Kete ber. Sennen qalsam, oylap qoyayın. Saǵan ket, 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 ket. Awa, davay, kete ber, kete ber. Kete ber. O, raxmet. Raxmet. Mınaw bizge sawǵa boldı ǵoy. Awa. E, Taxtaǵa adam joq pa, Taxtaǵa adam? Há, al, ketti, al, ne boldı? Há, sen ne payda kórdiń, ne payda kórdiń? Ózim bilemen. Taw? Hey, qayaqtan aldıń mına almanı? Ja, qıdırıp barǵan jerden aldım. He, nege? Almada A vitamini bar, piside P vitamini bar. He, aqmaq seniń-aw. Mına shapalaqta Sh vitamini bar. Onı hám jep tur, yaqshı ma? Yaqshı. Ala bilmey onda jatadı. Voy, Nókisim, kóz tiymesin, úlken qala bolıp rawajlanıp ketipti, ya. Haw, Jańabay shıǵıp atır ǵo. Alo. Alo. Quwanısh jora qalay? Haw, Jańabay qalay? E, men rayonnan Nókiske kelip edim. E, neshe degen marshrutqa mineyin? 26-marshrutqa minseń, 26 degen marshrutqa mineyin be? úydiń aldına taslap ketedi ózi. Boldı, boldı, yaqshı, yaqshı. Qoy, 27 degen marshrutqa mine bereyin. Kishkene bolsa da jaqın. Papa? Haw, balam. Eń birinshi adamlar qayaqtan payda bolǵan? Adamlar Adam ata, Hawa eneden payda bolǵan. Onda ne, mamam aytadı, adamlar maymıldan payda bolǵan dep. Haw, balam-aw, mamańnıń aǵayinleri tuwralı mende maǵlıwmat joq, balam. Awa, awa, házir baraman, baraman, awa. Aha. E, Sáke? Haw, haw, haw. E, Sáke? Haw, haw. E, sen xabarıń bar ma? Ne xabar? Haw, awılǵa begemot kelipti ǵo. Oy, oy, jańa esitip atsań ba sonı? Qashan kelgeni onıń? Oy, sen ne aytadı eken desem. Bulardıń xabarı bar ma? Ata, túsimde bar ǵo, mamamnıń ayaǵına bar ǵo, tiken kirgen da. Endi ne qılamız? Mamamnıń ayaǵına tiken kirip ketken deyseń, a? Túsińdi jorıtajaqsań ǵo. Awa. Bir minut, shıraǵım, bir minut, bir minut. Árwaqlar menen sóyleseyin. Sol sózdi ayta bereyin be? Balam, Haw, ata. sen mamańa ayt. Endi jatar gezde ayaǵına etik kiyip jatsın. Alo! He, Rústem jora qalay? Haw, jaqsı. Sen qalaysań? Bayramlar menen. Raxmet, raxmet, ózińe de. E, aman otırsızlar. Raxmet. Ey, jora, mına bayramda seniń menen otıra qoyayın dep edim, qayaǵındasań? O, e, qayda, balam menen Taxtakópirge kelip edim. Taxtakópir? Awa, awa, Taxtakópir júrmen ǵoy. Haw, men hám Taxtakópirdemen ǵoy, mashina menen júrmen. Qayaǵındasań, barıp keteyin, jorajan. Jora, házillesip atırman. Nókiste úydemen ǵoy, úyde. He, úydeseń be? Onda qapıńdı ash, úyiń aldında kelip turıppan, aynanayın. Ey, inim! Aha. Mınanı qara, sadaǵań keteyin. Ha. Gózzal, gózzal qızlar, qara. Ey, jarıqlıq, jarıqlıq. He, inim? Haw? Quda qálese, úyleneseń ǵo. Quda qálese, kóremiz endi. Jasıń da birazǵa baratırıptı. Úylenseń-aw, aytpadıń ǵoy, mınanı qara, jaynaǵan qızlar. E, sen ne, shashı uzın qızlardı jaqsı kóreseń be, shashı kelte qızlardı jaqsı kóreseń be? Ey, yaǵo, Kotovskiy qızlardı jaqsı kóremen. Qońsı? Haw. Ne oylanıp tursız? Áy, oylanǵanda, mına jerden bir qudıq qazıp em. Aha. Astınan suw shıǵarayın dep. Aha. Bir pákize jer eken. Awa. Áy, endi sonıń mına topıraǵın qayaqqa tasların bilmey turǵan. Há, onı oylanıwdıń ne keregi bar, aǵay? Haw, mına jerden bir qudıq qaz. Sonıń topıraǵın anaǵan tasla, boldı ǵoy, onıń nesi bar onıń? Há? Hey, ıras! Hey, hey, aqılıń bar jigit ekenseń, á? Awa, awa, durıs aytasań. Boldı ǵoy, onıń hesh nesi joq ǵoy. Hey! A, sonda ananıń topıraǵın qayaqqa taslayman men?